Tuisunah Pathian thuthang ṭha kan phuan dingmi cu Korin kuat hnih bung 6 sung ta hi, bung 6 sung le bung 7 cang 1nak tiang hi a si ding i, cumi ah rawngbawltu diktak i sinak kan rak hmu i, cucu tuisunah kan run phuan dingmi kha a si. Kan phuan thei tawk kan phuang ding i, kan ṭheh thei lo pang a si kha le, hmaizarh lam khalah kan rak bet lehsal ding timi kan run sim cia duh. Cathianghlim siarnak kan nei ta ding. Korin kuat hnih bung 6 cang 1 ihsin bung 7 cang 1 tiang kha kei in awn in ka run siar, kei nan Baibal kha rak zoh cio uhla kan rak siar tlang ding ti kha ka run sawm aw duh. Cun Pathian zaangfahnak cu a lak men i rak cosang lo dingin kannih amah thawi hnaṭuan tlangtu pawl in kan lo dil. Ziangahtile cosan tlak tikcu ah ka lo ngaithla i rundamnak ni ah ka rak lo bawm, a ti. Ngaihnik tu hi cosan tlak ni cu a si. Ngaihnik tu hi rundamnak ni cu a si. Rawngbawlnak hi mawhsiat a si lonak dingah ziang thil hmanah tlukbahnak ding ka tuah lo. Cuhnakin thil ziangkim ah Pathian rawngbawltu kan si zia kan langter sawn, nasa zetin thinsaunak ah siseh, retheihnak ah siseh, ṭul mamawhnak ah siseh, vansangnak ah siseh, vuaknak ah siseh, thawngthlaknak ah siseh, buainak ah siseh, ṭuan retheihnak ah siseh, itthat lonak ah siseh, rawl ulhnak ah siseh, thianhlimnak ah siseh, theihnak in siseh, zawi theinak in siseh, ṭhatnak in siseh, Thlarau Thianghlim in siseh, duhdawtnak thianghlim in siseh, thutak thu in siseh, Pathian huham in siseh, vorhlam le kehlam i dingfelnak ralthuam in siseh, upatnak le zohniamnak in siseh, camsiatnak le simfaknak in siseh, midik si cingin mibum hmang vekin, mi i theih zetmi si cingin theih lomi vekin, thizik cuahco vekin ngai hnuk uh kan nung a si. Nun simmi vekin thah sisi loin, riahsia zet vek sisi, lungawi ringring tho si, misia ṭha vek sisi, mi tampi lianter si tho si in, zianghman nei lo vek sisi, ziangkim neitu si in, maw nannih Korin mi pawl tla, nan hnenah kan ka kan ang i kan thinlung kan ong kau. Kanmah ah rek betin nan um lo, nanmai sungril ah rek betin nan um sawn. Tu ah amah vekin rulh sal dingin ka fale hnen i thusim vekin ka lo sim. Nannih khal nan thinlung ong kau uh. Cang 14. Thiar fihlim aw uh, zumlotu pawl thawn bawng aw lo zetin hngawngkol bat tlang hlah uh. Ziangahtile dingfel lonak le dingfelnak cun ziang pehzom awknak saw an neih, eng le thim in teh ziang pawlkom awknak saw an neih, cun Khrih le Belial in teh ziang lungrualnak saw an neih, asilole zumtu in teh zumlotu thawn an cotlangmi thil ziang saw an neih? Cun Pathian temple le milem pawl in teh ziang lungrualnak saw an neih? Ziangahtile nannih cu a nungmi Pathian i temple nan si. Pathian in an sungah ka um ding i an sungah ka tlangleng ding. Cuticun kei hi an Pathian ka si ding i annih cu ka mi an si ding, tiin a ti. Cuih ruangah an lak ihsin ra suak uhla, a hran tein um uh. Bawipa in a ti, thil borhbah hrimhrim tham hlah uh, cuticun ka lo cosang hai ding a si. Cun nan hrangah pa ka si ding i nannih cu ka fapa le ka fanu nan si ding, ziangkim ti thei in a ti. Bung 7 cang 1. Cuih ruangah duhdawt zetmi tla, hi thutiam pawl neitu kan si ruangah Pathian ṭihzahnak thawn thianghlimnak cu famkimter in tisa le thlarau borhbahnak hmuahhmuah ihsin ti thianghlim aw uh. Cathianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak kan nei ta ding. Bawipa kan Pathian, tuisunah kan nunnak in hruai i hi hmunah nangmah lo bia lo thangṭhat in le tuicanah Bawipa kan Pathian na ṭongkam suak zir le sal le ngaisal thei dingin le hi na ṭongkam hi kan ruahsanmi kan nunnak kan cahnak a si. Tuisunah Bawipa kan Pathian kan hrangih na remruahmi in theihter le sal dingah kan nunnak hmuahhmuah na kut sung kan lo hlan. In rundamtu Bawipa Jesuh hminin thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Tuisunah hitawkah rongbawltu dik sinak timi kan rak thupi ah kan rak rel i, rongbawltu ti i kan ti veten kan thinlungah pastor le evangelist le missionary le saya pawl lawng kha kan rak ruat pang ding i, sinain a tlun i ta bung 5 lam cang 18 lam ihsi kan rak siar zomi kan dungzarh lam i kan rak simmi ah khan kannih cu Khrih i palai kan si timi, Khrih i a palai, hi leilung tlunah palai a retmi kan si ti kha thei in, hi rongbawlnak timi cu pastor le evan le missionary le saya pawl hrang, siamah pawl hrang lawng si loin zumtu kan zate i rongbawlnak a si timi kha hinah a hmaisa ah kan run sim duh a si. Cumi ah hi Korin kuat hnih hi kan zoh a si le Paul in ziangmi a tuah ti le cu bung 1-nak lamah cuihsin bung 2-nak cang 12 lam ihsin kan rak zoh tikah anih cu Khrih i thuthang ṭha kengtu, Khrih i thuthang ṭha phurtu a si zia. Cumi cu cang 17 lamah kan rak zoh tikah anih cu zirtirnak sual a kengtu vek si loin Pathian thutak kengtu vekin mai ṭanghma hlawknak ding hrangah Pathian hna a ṭuan lo i Pathian thu kha a sim lo. Curuangah i bung 3-nak ahcun curuangah kannih cu thuthlung thar i rongbawlnak neitu kan si i, hi kan rongbawlnak cu ziangmi par i, Mosia dan par i ṭhumawmi a si lo. Kannih cu zaangfah rongbawlnak, thukham thar rongbawlnak, Thlarau Thianghlim par i, Thlarau Thianghlim huham cahnak i a ṭhumawmi rongbawlnak neitu sawn kan si. Dan cun mi a that, thiam lo a coter lai ah Thlarau cun nunnak a pe i, kan nunnak cu Jesuh Khrih bangnak ah nikhat hnu nikhat in tuai thar a si. Cucu Thlarau Thianghlim in a si i, bung 4 lam sung kan rak zoh a si le, cuih ruangah hi rongbawlnak neitu, zaangfahnak rongbawlnak, Thlarau Thianghlim i hruainak rongbawlnak neitu kan si ruangah kan cau lo a ti. Harsatnak an tonmi lakah kan cau lo. Asinain ziang a ti, hi kan taksa cu a ṭumsuk vivo i, sihmanhsehla kan sunglam nun cu a ṭhangso vivo. Thlarau nun a tar thei lo, taksa lawng a tar thei, asinain Thlarau cu a tar ve lo i, nikhat hnu nikhat ṭhang vivo. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah tuihsun ah Thlarau, taksa cu a ṭumsuk vivo ding, a cak lo vivo ding, kan khuaruahnak tla a si ding nain Thlarau lamah cun nikhat hnu nikhat tuai thar in kan um vivo zo ruangah bung 5-nak ahcun ziangmi kan hmu ti le kan thihnak ding thu khalah ṭihnak kan nei nawn lo i, thihnak timi cu ziang a si ti le hmun pakhat in a dang hmun pakhat i va ṭhawn a si ti hi a run rel sal. Cumi cu Thlarau in hi thuthlung thar rongbawlnak, Thlarau Thianghlim thil ti thei rongbawlnak i rah suahmi a si tikah, cumi cun bung 5-nak cun cang 1 ihsin cang 10 lam tiang kan zoh tikah khin ziang a si? Hi kan umnak puanthlam cu siat bal hmansehla, kut i sak lomi vancung ah Pathian i sakmi inn kan nei a si ti kan thei, kan thei, kan thei. Curuangah zumtu i nunnak ahcun zumtu i nunnak i Pathian thutak theihmi hi kan lung a awi theinak dingah, kan rinnak i a pitlin theinak dingah cui theihnak, theihnak, theihnak hi a thupi tuk lawmmam mi kha a si. Cuihsin ziangmi si, cuti a si ruangah kannih cu hi leitlun kan dam sungah hin a ti, thil dang kan ngaihtuah nawn lo. Ziang a ti, Pathian lungawiter ding lawng hi kan hmuitinmi a si, ti cang 9-nak, bung 5 cang 9 lamah. Cuihsi cun ziang ruangah Pathian lungawiter ding lawng a ruat thlang a si ti le cu Pathian cun zumtu hmuahhmuah in thu in ṭhen lai ding i, bima tokham thuṭhennak hmaiah Jesuh hmaiah kan ding le sal ding i, cumi ah thu in ṭhen tikah cun vanram kai ding maw, kai lo ding si loin hi leilung tlun i kan nundan, Pathian hna kan ṭuanmi pawl ah Pathian in meisa thawi a hniksak tikah a kang dingmi a um i kang lo dingmi a um. Curuangah Paul cun Korin kuat khat bung 3 cang 9 ihsin cang 15 lam sungah a rak simmi ahcun Pathian in kan hnaṭuanmi hi meisa thawi a hniksak tikah a kang dingmi a um i kang lo dingmi. Curuangah ziang ha a zuammi si tile Bawipa in kan hnaṭuanmi hi meisa thawi a hniksak tikah a kang lo dingmi hi si a ṭul. Cui Bawipa in meisa thawi a hniksak tikah a kang lomi hnaṭuannak cu ziangmi a si tile a thutak vekih rawngbawlnak hi a si. Curuangah ka bawl takah, ka tuah takah, keimah ih duh zawngin ka tuahmi cu Bawipa ih lungawi zawng a si lo. Curuangah Bawipa ih lungawi zawng, Bawipa ih thutak parih a ṭhumawmi rawngbawlnak cu Bawipa ih hmaiah a ding tluan suak dingmi kha a si ruangah, cucu Pathian ih ṭih thuṭhennak in neih lai dingmi ṭihnak thawngin hi leilung tlunah nasa takin rawng a bawlnak thu kan rak hmu. Cuih si in cang 15 lam ihsin, 14 lam ihsin kan rak siar vivo a si le cang 21 lam sungah cun ziang kan hmu tile cu remawk sal rawngbawlnak thu kan hmu. Cui remawk salnak cu ziang le ziang remawknak a si tile Pathian le misual leitlun remawknak a si. Pathian le misual remawknak cu thil dang in a um lo, Jesuh Khrih thawngin a si ih, curuangah tuihsun ah Paul in a timi cu, Baibal in in timi, Pathian in in timi cu Pathian thawi rem aw dingah ka lo ngen a si ti khi Korin bung 5 cang 18 ihsi khalin kan rak hmu. Curuangah remawk salnak rawngbawlnak cu Pa ih thinhengnak sual ruangih a parih thil ṭhalo kan tuahmi le Evi le Adam ih kan sinak sual ruangih Pathian thawi ṭhen aw zomi cu tuah Jesuh Khrih in a thisen kha Pa ih hnenih a hlan sal tikah Pa ih lungawinak cu thil dangah a si lo ih Jesuh Khrih thisen a hmuhmi parah a si. Tuihsun ah zumtu ih kan nunnak ah thupi zetmi cu Pathian in thisen parah hin ziangtitlukin a lung a awi timi kan hmuh thei ding hi kan theihthiam thei dingmi ah thupi tukmi a si. Cumi theihthiam thei ding khalin Pathian in kan nunnak cio ah hin hna ṭuan hram seh ti hi tuihsun ah ka thlacammi a si. Pathian in Jesuh thisen ruangah in ngaidam, kan sual a kholhfai ti kan theih nain Pathian hi thisen ih thisen hi ṭanphu a retzia, thisen ih a thil ti theinak pawl hi zumtu ih kan nunnak ah kan thei deuhdeuh a si le ziangmi a nasa deuhdeuh si tile Pathian lakih kan hnangamnak, Pathian lakih kan diremnak hi a nasa sinsin. Aw, Jesuh Khrih thisen ah Pa ziangtlukin a lung a awi. Cumi ah sualnak a thei lotu cu kan hrangah sual ah tuah in tiah a ti. Jesuh Khrih in kan sual leiba in samsak zo ih kan cawhkuan, kan thih dingmi thihnak, mawcamsiatnak hmuahhmuah khal a parah ṭhum in a um zo ih cumi ruangah tuihsun ah kannih hnahdam te, hnangam te um theimi kha kan si. Cucu cang 18nak ihsin cui rawngbawlnak cu a ti. Paul in keimah hnenah in pek a ti lo, kan hnenah in ap a ti. Zo hnenah ap? Zumtu ih hnenah. Curuangah kannih cu Khrih ih ambassador, Khrih ih palai kan si tiah a rak sim. Cumi cu bung 6 cang 1nak khan cun ti khan a run peh vivo sal. Curuangah kawhhran zumtu kannih kan rawngbawlnak cu, kan ministry cu ziangmi a si tile Khrih ih palai sinak rawngbawlnak hi a si ruangah rawngbawltu dik cun hi tawk ah hin bung 6 cang 1 sung kan rak zoh tikah ziangmi kan hmuh tile cui rawngbawlnak ih ziang kan ti ding, a serious zia hi, a natsat zia maw, thupi timi le Mirang ah hi cun important timi le serious ti hi a um lai ih, kannih kan ṭong cun ka let zik ih kan ṭong hi ka theimal ruangah a si ding ih, thupi ti hin kan let men ih important men a si lo. Hinah serious timi cu a yipaw taktak thil a si maw? Khi ziang si, a ṭul taktakmi thil a si ruangah, hi tawkah bung 6 cang 1nak, kan Pathian hmin sunglawi seh, rawngbawlnak ah hin kan zoh tikah, tulai tampi rawngbawlnak cu Pathian hi kan ministry sungih a rung tel ve fang, Pathian hi kan ministry sungah tokham pakhat fang kan pe ve ih, kan ministry hlawhtlinnak ah le a hminphaw hmuahhmuah cu Pathian ti si in a sungih a feh dan ah Pathian in lalnak co lo ih, Pathian ih duhnak khal si cuang lo ih, minung ih ministry neitu kanmah boss vekin Pathian cu a lakah a rung tel zuauhzo hrawng fang vekih rawngbawlnak hi a ziktluakmi rawngbawlnak si lo ih, rawngbawlnak hi a pumlum in Pathian ta si. Curuangah tuihsun ah hinah hin, cui rawngbawlnak hi a serious zia hi hinah hin kan rak hmu ih, amah thawi rawngbawl tlang maw, cuti a ti tikah kan level tinak lam hnakin a rawngbawlnak sunglawi ah ka rak tel thei ve. Bung 5 cang 18 lamah cun ziang kan rak hmu tile cu, cui remawk salnak hnaṭuannak cu Pathian in kanmah in pe ti ruangah, hihi ziangvek a si tile Pathian thawi hna kan ṭuan, a hnaṭuannak ih kan va telnak ah hin Pathian aiawh in kannih cu dingtu, Pathian aiawh in a thuthang ṭha phuangtu, Pathian ih palai kan si ruangah, palai cun a thlahtu ih thu hi a duhduh in a merkawi thei lomi si. Palai cun a thlahtu i thu kha a merkawi thei lo i, a thlahtu i thu vek cekci in a sim dingmi hi a hna a si. Curuangah tuisun ah Pathian i thuthang ṭha hi kannih minung i duhdan i merkawi thei le bet le suk thei a si lo i, a si dan vek i sim dingmi hi tuisun ah kannih sungkua, kannih kohhran in kan hnapi, kan rongbawl dingmi Pathian i ministry a si. Curuangah a va sunglawi in, a va thianghlim in, a va ralrin a va ṭul tak em ti hi, hi hnaṭuannak hin in theiter a si cu. Milian le miropi pawl thawi cabuai pakhat ah totlang i thurel tlang theinak kan neih tikah kan minung dan ah kan diariam i, kan hna ngam zet. Leilung tlun i neinganro a sin minung pawl thawi totlang thei, biaaw thei, tamara level in tamara khal duhtawk i tong theimi minung pawl hi minung dan khalah ngaisan an si. Kannih tu ah minung sinak i sinak sang pawl tamara men si lo, lei le van i siangpahrang Pathian thawi hnaṭuan tlang kan si ruangah kan hnaṭuanmi hi a thianghlim i zah a um i, hi hnaṭuannak hi thil dang hmuahhmuah hnakin a ropi a thupi bik a si timi tuisun ah hinah hin kan run rel duh a si. Hi tawkah hin hi hnaṭuan hi a thupi tuk, cutikah a thupimi cu kanmah kan si lo i, hi a hnaṭuanmi hi a thupi a si ti hi tuisun ah kan theih ding khal a thupi a si. Pathian thawn Efesa bung 2 cang 5 lam sungah sin kan siar a si le, anih thawn kan thi tlang i, cuisin kan tho tlang i, amah thawn van hmun ah kan to tlang i, Pathian thawn kan um tlang i, cuisin bung 2 cang 10 lamah cun amah thawn hna kan ṭuan tlang. Tuisun ni ah Korin zumtu hnen khalah, hinah hin ziang a ti, Pathian in Paul hmangin ziang a sim ti le cu Pathian thawi hnaṭuan tlangtu an si, kan si, ti hi tuisun ah a pakhatnak hinah hi kan theih dingah, a thupi zet ruangah kannih cu Pathian i in fialmi a palai kan si i, cui palai cun ziangtin a tuah ti le cu, Pathian zaangfahnak cu a lak men i rak cosang lo dingin a ti. Pathian i zaangfahnak hi a lak siter lo dingah Paul in Korin zumtu pawl hi a dil. Himi zawnte ah kan theih ṭul zetmi cu Korin zumtu pawl hi si le an piangthar hrih maw? Ziangah Pathian i zaangfahnak a lak lo dingah a dil hi. Kuat khatnak, bung 1 cang 3 lam, cang 2 cang 3 kan zoh tikah, Paul in Korin kohhran hi Korin khua i mithianghlim pawl tiah a sim. Cui mithianghlim an sinak cu an nun thianghlimnak lam si loin Pathian hmai i Khrih i thisen ruang i Pathian in mithianghlim i a pomnak positional sanctification a si. Cui thianghlimnak cu kan rundamnak i kan conak kha a si. Cuti a si le, hinah Korin zumtu pawl hi te an piangthar hrih lo maw? Ziang ha si, si lo, an piangthar a si le, ziangah saw hi tawkah Pathian i zaangfahnak cu zianghman lo ah canter aw hlah a tinak hi si ke, ti hi tuisun ah ruah tlak zetmi thu a si. Pathian i zaangfahnak co zotu an si. Pathian i zaangfahnak cu zianghman lo men ah canter aw hlah, tiah kan lo ngen a ti maw? Hi tawkah hin a ngen dan cu ziangvek a si kha, himi hi a ti thei thei rak ti u maw, ka lo ngen ho khaw, ti vek men si loin, tadawngsa cun mi hnenah sumpai a dil tikah, mi hnenah ei ding a dil i bomnak a dil tikah, ṭawn cinak in tadawngsa in mi thil a ngen thei lo rengreng. Hngal zetin, puarthau zetin, in peuh, in peuh, in peuh, ti vekin a ngen thei lo i, tangdor takin le ngah ding rori in tangdor takin si a ngen kha. Cumi lawngah si, mi zaangfahnak tla an tuah. Curuangah Paul in hi tawkah Korin kohhran pawl hnen i ka lo ngen a timi hi puarthau tak i a ngenmi si lo i, tangdor tak i, tadawngsa in mi thil a dil vek rori in a dil. Ziang ruangah a si ti le cu, hi rongbawlnak cu Pathian in pekmi zaangfahnak hi zianghman lo men i can ding cu Paul in a ruat thei hrimhrim lo. Zumtu nunnak tampi ah Pathian i zaangfahnak hi kan co ṭheu nain, sinain Pathian i zaangfahnak cu kan co i rundamnak kan co nain, sunzom in kan nun ah cui zaangfahnak in hna a ṭuan lo tikah, zaangfahnak kha kanmah ummi kha a cangvai nawn lo. Kanmah kan cangvai, tisa a cangvai. Cucu Paul in hi tawkah ziang a ti? Hinah hin, cui kan co zomi Pathian i zaangfahnak cu zianghman lo i a cannak. Curuang Korin zumtui pawl kha Pathian i zangfahnak co zotu, cui rawngbawlnak ah um rerotu nan si zo ruangah hi rawngbawlnak hi ziang a si? Cangvai uh. Hi rawngbawlnak ah hin to men hlah uh. Hi rawngbawlnak ah hin nasa takin ṭuan uh si ti hi, hi tawkah Paul hin Korin zumtui pawl hnenah hin a rak sim zomi a si. Curuangah Pathian i mithmai ṭha an co zomi, Pathian i duhdawt zangfahnak an co zomi kha tawk men i kha tawkah tawp loin cui zangfahnak cu rawngbawlnak kha kekar vivo ding a si. Zumtui kan cahnak hi kan zoh vivo a si le, Efesa khalah a zangfahnak ah cak zetin um aw. Pathian i zangfahnak ah, zangfahnak ruangah rundam kan si. A zangfahnak ah cun cak zetin, "Be strong in the grace." Maw, "Be strong in the Lord." Timote hnen khalah ca a kuat tikah ziang a ti? Pathian i zangfahnak ah cun ti cak aw. Cu kan cahnak bulhrampi khal hi a zangfahnak si. Tuisun ah kan zang rundamnak kan conak, kan rawngbawl theinak khal hi zangfahnak rawngbawlnak. Nitin kan nun i thlarau lam i thazaang kan ngah theimi khal hi Pathian i zangfahnak par i thazaang cahnak thar kan ngahmi kha a si. Curuangah hi zangfahnak hi rundamnak ah a tawp lamlam lo i kan dam sung kanmah hna a ṭuan dingmi hi si. Kan Pathian hmin sunglawi seh. Tuisun ah cumi hrangah na nunnak ah Pathian i zangfahnak i par i ṭhumawmi i rawngbawlnak, cangvaihnak hi kannih tuisun ni ah kan cahnak a si. Curuangah lawng kan to tikah kannih leuh a ṭul nawn lo maw? Lawng in in phur i tidai tisuar lakah kan feh vivo i, cutikah kan cahnak in kan leuhkai thei lo dingmi lawng in in phur i kan duhnak in hruai thleng. Pathian i zangfahnak cahnak a ring thiamtui pawl cun ziang a si? Tisa zuam i zuamnak le maw bangtuk i a tawpnak ahcun, "Hui ha, kei hi zumtu teh ka si ngaingai ke maw? Ka nun hi," ti ding tiangin maw, minung dan i fel tum hi, fel hi a ṭha tuk nan tuisun ah thei uh si. Pathian Thlarau Thianghlim, Thuthlung Thar rawngbawlnak i kannih kan rawngbawlnak a simi cu a lak men lo dingin Pathian Thlarau Thianghlim hnaṭuannak le cui kaihhruainak le cui thlarau dan i rawngbawlnak hi tuisun ni ah kannih kan cahnak khal a si. Cuti kan ti ruangah kan, ziang a si? Thil hmuahhmuah kan thei ke, kan thei thluh ding tinak si cuang lo. Paul amah lala khal, Thlarau i hruaimi Bible tiang ngan rerotu khan Pathian hnenah nasa takin thlacam rero ho kho. Bawipa Jesuh Khrih amah lala khalin hi leilung tlun i rawng a bawl lai nasa takin Pai hnenah thlacam rero ho kho. Thlarau Thianghlim cahnak parah a ṭhum aw ho kho. Kan Bawipa Jesuh Khrih rori hman hi maw? Thlarau Thianghlim cahnak in si thilmak rawngbawlnak a neihmi pawl kha baptisma a rawngbawlnak a thawk tikah John in baptisma pe, Thlarau Thianghlim a parah a rung fu i a ti. Cuticun a tang. Cule veten Jesuh Khrih rawngbawl a thawk i damlo pawl a damter, khuasia pawl a dawisuak, phar le mithi pawl khal a kaitho i rundam ṭulmi pawl khal a rundam i mangbangza a tuahmi hmuahhmuah kha Thlarau Thianghlim huham cahnak thawng a si timi hi. Curuangah tuisun ah Pathian in kannih hi rawngbawlnak khal hi amai huham cahnak parah Thlarau Thianghlim i lamhruainak parah a ṭuanmi kha a si. I cumi cuti kan ti tikah ina a ngen i zangfahnak zianghman lo i cangter dingah cang lo dingin a ngen tikah hin Pathian i zangfahnak cu nitin kan ṭulmi hmailam i rawng kan bawlnak khalah a si rero lai a ṭul. Curuangah famkimnak kan thleng hrih lo i tuisun ni ah cui Pathian i hruainak ahcun kan buai rero lai, kan sual rero lai, kan ṭuan rero lai a si. Sihmanhsehla kan theih dingmi cu a caan ah lamzin hlo vekin kan um caan um ding. Kan caan ah kan nunnak hi ziangkim a thim thluh vekin a sinpi lo caan um ding. Sihmanhsehla thei uh si. Pathian fami piangthar zo cu Pathian i Thlarau Thianghlim co zotu, a zangfahnak co zotu kan si i cumi cu kan san daih, kan dam sung hmuahhmuah, kan nunnak a hna kan ṭuannak hrangah hin Pathian in in pekmi a si timi kha kan thei dingah. Curuangah Pathian i zangfahnak zianghman lo ah cantertu kan si lo kei u. Cang 2-nak kan zoh a si le hitin kan hmu. Ziangahtile cosan tlak tikcu ah ka lo ngaithla i rundamnak ni ah ka lo bawm a ti. Ngaihniktu hi cosan tlak ni cu a si. Ngaihniktu hi rundamnak ni cu a si, tiah hinah hin a vun sim. Tu hi zangfahnak maw, cosannak ni a si. Himi hi Isaiah 48 ta Paul in a kukami a si. Cumi si in a sim duhmi a thupi cu hi rongbawlnak hi a thupi tuk, a zamrang tuk, urgency si, urgent si. Tuah damlo, besia kan neih tikah ambulance kan ko i emergency takin sizungah kan kuat i cumi vek kha si. Tuisun hi rundamnak ni cu a si timi hin hi hnaṭuannak, Pathian zangfah rongbawlnak hnaṭuannak hi ziangtluk in ha a thupit zia timi. Curuangah nannih Pathian zangfahnak co zotu nan si vekin tuisun ni ah cui rongbawlnak sung khalah cun thuk sinsin in kan ke kan kar kei uh ti hi a si. Cuvek rualrual in tuisun ni ah kannih Pathian zangfahnak co hrih lo, piantharnak thu cu thei ko nain piangthar hrih lo tla kan um pang a si le tuisun hi kan hrangah cui rundamnak co ding ni ah Pathian in in pekmi si. Kan Pathian min sunglawi seh. A tlai tuk kan ti hlanah tu ah zum aw. Thaisun hi na hrangah a tlai men thei, tuizan hi ka hrangah a tlai men thei. Asinain tu hin Pathian in caan ṭha in pekmi a si. Jesuh Khrih in kan sualnak hmuahhmuah in kholhfaisak, in lakfaisak, Pai lung a awiter zo ruangah cumi cu rinnak in tuisun ah kan cohlang thei si. Tuisun ah Jesuh Khrih i a lo tuahsakmi parah ṭhum aw. Jesuh Khrih i a lo tuahsakmi kha ring aw. Cumi cun Pathian in tuisun rori ah hin rundam na si ding. Na thinlung in na zum, anih cu na cohlang a si ahcun Korin, Efesa kuat bung 1 cang 3, cang 13 sung kan zoh tikah nan rundamnak thangṭha cu nan rak ngai i nan rak ngaithla i a theih khal nan thei i nan zum tikah maw Pathian i Thlarau Thianghlim tacik khen in nan um a si. Tuisun ni ah kan rundamnak ni hi tuisun ni kan ni hrangah ni sunglawi si ruangah aw, thlaktu cu thla ka cam ziang ha si. Pathian in a thu mal a sawm i mi tampi in hi thu hmang hin rundamnak an co thei ding hi a si. Tuisun ah i rundamnak co hrih lo kan um pang a si le kan tikcu caan ṭha bik hi a si ti hi hitawkah ka run sim. Cucu ziang a si? Rongbawlnak, tuihsun i rong kan bawlnak a serious tukmi rongbawlnak a si. Cun kan rongbawlnak cu ziang vek rongbawlnak a si ti le cang 3 kan zoh a si le cu hitawkah soihnawm kai lomi rongbawlnak a si ding hi thupi. Rongbawlnak ah soihnawm kai lomi timi hi a thupi zet. Bung 3 khi kan rak siar a si le, rongbawlnak hi mawhsiat a si lonak dingah thil zianghman ah tlukbahnak ding kan tuah lo a ti maw? Curuangah hi rongbawlnak hi thupi tuk. Tuihsun ah kannih zumtu kawhhran, Pathian kawhhran i rong kan bawlnak hi a thupi tuk. Ziangmi hrangah mi i tlukbahnak a si dingmi rongbawlnak hi kan bawl lo dingmi hi a thupi tuk lawmam a si ti kha hinah hin kan run rel duh. Paul in mi i an tlukbah lonak dingah ziangvek tiangin rong a bawl. Korin kuat 1 bung 9 cang 3 ihsin cang 15 lam kan rak siar tikah Paul in Korin pawl kawhhran hnen i a kuat tik khalah nan hnen ihsin thil zianghman kan la lo. Tu hitin kan rel ding, lakha la loin maw, nan hnen ihsi supportnak la loin Pathian hna ka ṭuan. Ziang ruangah si ti le cu mi i tlukbahnak a si lonak dingah. Tuihsun ah Paul vek hi kan va ṭul nasa ve ti. Hitawk ah hin a thupimi cu Paul in khatawk ah caw, lei a lettu, fang a cil rerotu caw cu a kaa kharh hlah. Mosia dan sungmi. Curuang Thuthang ṭha simtu cu Thuthang ṭha in a nung ding. Tuihsun ah Paul in a timi cu, kei cu nan lak ihsin, ziang si, thut lo dil theinak in pe uh ti ih lo ti theinak khal hi keimah ka nei, asinain Thuthang ṭha a karhzai theinak dingah hitawkah nan hnenah ihsin zianghman lakmi ka nei lo. A thupimi a point cu ziang a si ti le Thuthang ṭha dawnkhamnak, hi rawngbawlnak dawnkhamtu ding ih a langmi thil pawl hmuahhmuah cu Paul cun a hrial thei a si. Curuangah tuihsun ah kawhhran ih rawng kan bawlnak khalah hin a thupi emem mi cu mi tlukbahnak ding hrang le mi ih Pathian thu an cohlan lonak ding hrang ih thil a si theimi rawngbawlnak tinkim cu kan hrial thiam ding khal hi a thupi nasa a si. Khatlam ah Paul hin mitihnat pakhat ṭih men hin a um maw? Hinah hin ziang a ti, tlukbahnak ding, thil zianghman ah tlukbahnak ding kan tuah lo, tiah a timi cun a simmi cu a mai bulpak nunnak in siseh, a tuahmi thil in siseh, mi tlukbahnak ding kha a tuah lomi kha a mai tisa cah lonak, fel lonak lam ih mi hrang ih dawnkhamtu ding kha a tuah lomi si. Asinain thil dang tampi cu Khrih ih Thuthang ṭha a simmi cu mi tampi, ziang a si, hitawk ah a simmi cu tlukbahnak ah a cang lala maw? A mak nasa. Khrih ih Thuthang ṭha cu mi hrekkhat hrangah cun tlukbahnak a si. Mi hrekkhat hrangah cun Paul kha an huat tuk ruangah mi huat kha Paul hin phang sisehla, mi lungawinak ding lawng, mi duhzawng lawng kha Paul hin sim rero sehla, an vuak le an velh hi a ṭul lo, thawngthlak khan a ṭul lo ding ih, Greek philosopher pawl bangin, Greek philosopher pawl bangin Sikdat khun a mi ngai nuam zawng kha Paul in a sim tikah, cumi cun sumpai tla a ngah ding ih, hlawknak tampi tla a ngah ding. Asinain Paul cun cuvek kha a hawl ve lo. Rawngbawlnak dawnkham theitu ding minung sinak ih fel lonak le a lenglam ih thil cangmi lak ihsin a kham nain tuah minung ih mithmai a hawl lo ih, minung mithmai le minung hmaisongnak le minung ṭihnak in a nung lo ih, anih cun Pathian a ṭih sawn. Kan Pathian sunglawi seh. Amah dodaltu pawl, lal pawl, siangpahrang pawl hnakin Pathian a ṭih sawn ruangah mi hmuahhmuah hin ral khal sehla, Pathian a lam ih a ṭan hi a tawk a ti zo. Pathian ih palai a si vekin anih cun Pathian ih thu kamsuak thu cu amah tein a thleng thei lo ruangah anih cun a ti dingmi cu sim lawng kha si, ral ṭha tak ih sim ding lawng kha si. Curuangah hinah hin Khrih ih Thuthang ṭha cu khatlam zongah mi offensive, mi va offend dingah, mi natter dingah a duh lo. Ziang si, Paul in a nunnak a duh lo rualrual in Khrih ih Thuthang ṭha cu maw, Jesuh lawng hi rundamtu a si, amah lawng hi lamzin a si, amah lawng hi Pathian a si kan ti rero tikah mi pawl thinlung ahcun nam thawi sunmi vek hau si. Culai lakah kannih kan vun duh am tuk hi. Nannih biaknak cu hell ramah nan tla thluh ding kan vun ti bet lai hi maw? Nan Pathian cu cutin a si e, khatin a si e, kan vun ti bet hi. Hell ramah kan vun thlaksak thluh bet cu an na tuk. Khami kha a ṭul lo. Hitawkah ziangmi hi a tawk zo si ti le cu Jesuh lawng, Jesuh lawng kan timi hi annih hrangah cun an na tuk zomi. Asinain cuti si ruangah an thin lo, nat lonak dingin thu kan sim ding maw? Kan sim ding a si ahcun Jesuh khal vanram kainak dingah pakhat a si ve kan ti ṭul. Cutikah zo kan dokalh ding, Jesuh in keimah lawng hi lamzin le thutak nunnak ka si a timi thaw khan Jesuh kan kalh lala ding hi kannih cu palai ṭha kan si thei lo ding. Curuangah hitawkah midang rawngbawlnak hi thangsiat ih a um lonak dingah sumpai duh vek khalin, sumpai duh khalin hna a ṭuan lo, mi mit lungawi zawng khalin hna a ṭuan lo ih Pathian lungawinak ding le hi Thuthang ṭha a karhzainak ding lawnglawng hi Paul in a buaipi. Curuangah tuihsun ah kannih Pathian zaangfahnak a cotu hi kawhhran sungah rawngbawlnak ah thutak theitu kawhhran kan ti awkmi hi Pathian thutak kan theihmi ruangah mi in in soisel, mi in in dodal a si ahcun a poi lo, in dodal ko seh. Ziangahtile thutak cu khawvel in a do a si. Maw? Thutak cu khawvel in a do ruangah, sinain thei aw, Pathian cu kan lamah a ṭang ringring a si. A si, cuticun cang 4nak ihsin cang 10nak lam khi kan zoh a si le ziangmi kan hmu tile cu cang 4 ihsin cang 10 sungah cun rawngbawlnak ih Pathian rawngbawltu diktak ih sinak kha kan rak hmu. Cumi ah Pathian rawngbawltu taktak cu ziang vekin an um ding. Hinah Paul hin hi a rawngbawlnak hi maw, a nunnak hi, a rawngbawlnak khal siseh, hi rawngbawlnak hi ziangti vekin tette a piah tile cu mi lungawi zawng, mi duh zawng, mi cosang zawng le mi nuamter dingin, mi thinnomnak ding zawngin thu a sim lo ih thuthang ṭha ruangah tuarnak hmangin, Pathian thu ruangih tuarnak hmangin Khrih ih rawngbawltu ṭha a sinak hi hitawkah a langter. Tuihsun ah kannih Pathian thu ruangih Pathian thutak rawngbawlnak ahcun ziang a si, harnak tinkim pawl khal hi an um ṭheu a si. Ruangah zumtu cu a hlawhtling ding, a lian ding ti vek men a si lo. Kan run siarmi ah khan ziang nak a si tile cu harsatnak lawnglawng hinah hin a run rel ih cang 4nak ah hin cuhnakin thil ziangkim ah Pathian rawngbawl kan sizia kan langter sawn a ti kha. Maw, Pathian rawngbawltu sinak kha tuarnak in, harsatnak in a langter sawn, nasa zet ih thinsaunak ah siseh, retheihnak ah siseh, ṭul mamawhnak ah siseh, vansannak ah siseh ti maw? Hitawkah a ṭulsam zia, a tuar zia hi a rel ih, cumi ah tawkah thinsaunak a timi tla hi maw? Ziangvek thinsaunak tile cu hiti caan ahcun thinsau ti cu mi in in ra soisel ding maw a silole kan parah thil ṭha lo an ra tuah ding ih sapi ruah tuar kan ti vek khan tuar cuahco kha, khami kha tawk a thinsau a tinak si lo. Maw, caan ahcun thinsau kan ti dan tla hi a rak kaih lo ṭheu ih, hitawkah thinsaunak timi cu tuar cuahco men, passive a si lo. Maw, Pathian ruangah ti tuar cuahco men ih rawngbawltu ka si si ti tuar cuahconak kha si loin ziangvek tuarnak a si tile active tuarnak a si. Cumi cu Pathian hnaṭuannak ih cangveihnak ih ṭuansuahnak ih telnak ih hitawkah tuar theinak a si. Curuah tuarnak timi ah khan umhmun ih tuar ngeungi si lo ih ṭuannak ih tuahsuahnak ih tuarnak a si timi hitawkah tui harsatnak pawl hi tampi kan rak hmu ih thawngtlaknak pawl hinah tla hin tlasam ih umnak a ti maw? Mamawhnak ah seh, tlaksam ih umnak ah seh. Sinain Filipi hnenah cun ca a kuat tikah Khrih ruangah kei cu ziangkim ka ti thei zo. A tlunah cun amai ruangah rilrawn tla ka thiam ih, len tla ka thiam ih, tlasam ih um tla ka thiam ih, len tla ka thiam, ka lian tla a ti cu maw? Sinain cui, cuti ka lian a ti tikah khan thil le ri tampi a nunnak ah ziang a si, a rung lut ih mi in an pek ih a neihnak si loin, thil le ri lo khalin Bawipa ih parih a lungawinak, Bawipa ih parih Bawipa ih cahnak a rinsannak cun a tlaksamnak pawl lak khalah tlasam vekin a ruat lo ih, cui a tlaksamnak pawl cun Pathian hnaṭuan a dawnkham lo ih, a ṭuan dingmi cu a ṭuan thotho a si. Kan Pathian hmin sunglawi seh. Kannih tulai rawngbawlnak ah Pathian hna kan ṭuannak ah hin kan zoh awkmi cu kan tlaksamnak lawng kan zoh ṭheu cu te. Ka tlaksamnak, ka neih lonak ka zoh awk ahcun ziangti zawng hmanin ka nei thei lo ding, ka rawng ka bawl thei lo ding. Zoh awk le a rak ṭul lala cu maw, minung ti fam cu. Kan cah lonak, kan tlaksamnak ziangtin saw, minung khuaruahdan ih kan ruah tla, kan tuakto tla hi a ṭul. Cucu Pathian in fialmi kha. Asinain a rawngbawlnak ih cansuahnak cu ziangtik lai caan hmanah keimah ih cahnak in a si lo. Maw, Zekhariah sung khalah huham le cahnak in a si lo, keimah ih thlarau thil ti theinak in a ti zo kha. Miburpi, minung ih cahnak a si lo, bulpak ih cahnak khal a si lo ih, Thlarau Thianghlim cahnak in. Curuangah Paul cun hitin a ti, tlasam in ka um nain a ti, kei cu ka lian. Cui a len a timi cu thil le ri parah si loin a lungput ah Pathian thu parih hngahawknak a si. Cui Pathian a tlaksamnak cun Pathian a dawnkham ve lo. Curuangah tuisun ah ziang a si, in dawnkhamtu hi a caan ahcun kan neihmi Pathian i zaangfahnak kan co zomi parah ke kar vivo ding kan si lai ah, kan aanehchiat, kan tlaksamnak pawl kan zoh a si le cu tlaksamnak lawnglawng kan hmu ding. Curuangah tuisun ah ziang a si ti le Pathian cu i kan famkimnak. Hita bung li lam khalah khan Our sufficiency is from God. Sufficiency. An tlinnak maw? Kan hei dayawknak cu Pathian a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Tuisun ah kan hei dayawknak cu sum le pai si lo. Amah Pathian a si. Kan hei dayawknak cu minung a si lo. Amah Pathian hi a si. Curuangah Pathian hi a hna kan ṭuannak ah hin a tel lo ding, amah in in hruai lo ding timi hi kan nunnak ah kan phan bik dingmi khal a si. Paul i nunnak hinah hin a tetti khanmi pawl hi rawngbawlnak ahcun ihthah lonak maw, rawl ul thlacamnak pawl. Tulai ah kan rawngbawltu tam tak, mizan ah mithi inn ah saya pakhat sermon tu khan mithi vuinak ah a ṭongmi te cu Pathian kannih rawngbawltu pawl, mumal lo tak i rawngbawltu pawl tla cu tiah a vun ti. Cumi cun thu i ruatter nasa. Kan rawngbawlnak hi minung hmai ah cun a ṭha dum lo tla si men thei. Sinain tuisun ah kan rawngbawlnak cu minung hmai ah a si dah lo, Pathian hmai ah a si. Curuangah Pathian hrang i kan pekmi cu, Pathian hrang i kan tuahmi, kan ṭuanmi cu minung in in theih lo khal le amah Pathian in in theihsak ringring a si. Pathian hrangah a si. Curuangah hinah hin rawngbawltu diktak cu nahin a tawi kan run khaikhawm a si le hi rawngbawlnak ahcun tuarnak, harsatnak um ringring si ti hi tuisun ah thei uh a si. Curuangah hitawkah kan thuthantu khalin kha kan pek a ṭul, kan zuam hrih a ṭul, kan ti hrih a ṭul, thazaang pek awk rero mi kha i Pathian in kan neih hlei in dil lo i kan neihmi te kha Pathian in a duh ve si. Kan neih hlei a luangliammi si lo, kan neihmi rori Pathian in a hrang i kan pek kha. Cui kan peknak cu Pathian hrang i kan pum kan pek awknak ah tla siseh, kan neih kan peknak wanṭhen in siseh, cun lungawinak thil dang khalah siseh, Pathian in a zohmi cu lungawinak thawi pekmi si. Kiang le kap hmaisong ruangah si lo, kiang le kap le minung hmai ah si lo, pakhatnak ah Pathian hmai, Pathian in siang tak i pekmi cu a duh a si. Ngah lam hnakin pek lam ah thluasuah um. Kha mi pakhat in a rak theih sual i thlacam tinten a hlu hrangah thlacam i, Bawipa, pek lam hnakin ngah lam ah thluasuah um na ti vekin a ti. A va si ngai ve, pek lam hnakin ngah lam cu thluasuah um cu ti minung dan ahcun. Sinan Bible cun ngah lam hnakin pek lam ah thluasuah um a si tiah a rak sim sawn. I cunah hinah kan vun rel duhmi cu Paul i rawngbawlnak relnak, vuak a tong, thawngthlak a tong, harsatnak dodalnak a tong, ihthah lo caan nasatak a tong i rawl ul i thlacam nasatak a tong. Curuangah tuisun ah kannih rawngbawltu pawl hi Pathian hrangah kan nun harsatnak kan tuar paih nawn lo. I mukhop lo kan paih nawn lo. Rawl ul thlacam kan paih nawn lo. Pathian hnaṭuantu kan si, hruaitu kan si. Cutikah ziang zawngin Pathian hna kan ṭuan, a boss zawngin hna kan ṭuan. A nuam zawng lawngin a ngah lo. Bawipa i hnaṭuannak ahcun, hitah Paul in a ti, a caan le cu mi i sunloihnak kan co i, mi i lawmfak kan si lai, a caan ahcun dodalnak kan tong. Cun rawngbawltu timi cu tulai i kan ram i rawngbawlnak pawl hi tampi zoh tikah hin, i khatlam zongah lungawi rualrual a si i ruat ding thupi zetmi cu kanmah ten ministry kan din cio i a ṭha. Pathian hna, Pathian in pekmi vision a si ahcun a ṭha. Cule cui Pathian in pekmi ah khan zalen takin kan ṭuan ding i cumi cu Pathian i a duhdan tla a si. Sinain cumi in ziangvek thinlung hi a lenglam ah a run kengtel ti le cu, mai rawngbawlnak ahcun khatawk ah founder an si, hruaitu an si lai ah pawlkomnak a lenglam i midang thawi va ton awk ti khalah khan khatawk i thinlung vek ringring i boss vek pungsan in maw? Sinan Pathian hnaṭuannak khalah hin kannih cu boss kan si dah lo, kan boss cu amah ringring a si ti hi kan rak hngilh i minung hin ka mission, ka ministry, ka rawngbawl, ka ta, ka kan timi pawl hi Pathian hmaiah kan lungput hi himi hin tampi in siatsuah zo. Curuangah pawlkom i kan tel ti khalah kan duh lo zo um le kan ngol men i kanmah ten zo man hei lo, ka yuhseih lo, ziangmi ha si, thinlung kha vek kha i a hring suak. Kan rel duhmi cu rawngbawltu timi cu tuisun ah Pathian i siahlawh kan si. Tuisun ah kawhhran hi Pathian i siahlawh ho ko kan si. Rawngbawltu kan ti ve ten minung pahnih khat lawng kha kan mitthlam kan ret lo ding ka ti kha. Kan zaten rawngbawltu ho kan si. Curuangah Pathian hrangah hin kannih hi nasa takin a ṭul caan ah rilrawng i kan um caan tla um ding. A caan ah it hmu khop lo i kan ṭuan caan tla um ding. Cumi cu rawngbawltu diktak nemhngetnak a si. Cucu Paul in a nunnak ah hinah hin fiang tein a rak sim ruangah rawngbawlnak ah harsatnak hi a tel hrimhrim ti hi hinah hin kan theih dingah thupi. Sinan rawngbawltu cu a har ding timi khami khal a si lo lala. Rawngbawltu cu a har ding silole rawngbawltu cu a lian lo ding ti vek mai i khati khal a si cuang lo. Pathian i rawngbawlnak ah lungawinak a um i, thluasuah khal a um i, leilam thluasuah khal Pathian ṭul a ti ah pe, asinain kan rel duhmi cu tuarnak hi a um hrimhrim hi a si. Tuarnak hi maw a tam paoh le a fim, a hang a fim deuhdeuh ho. Tuisun ah a hang a fim deuhdeuh i kan rawngbawlnak ah a hang a fim thei deuhdeuhnak ding ahcun tlaksamnak, tuarnak, harsatnak, bulpak kan nunnak a kawhhran ah kan tonmi hi Pathian in neihtertu sinsin le Pathian hnaṭuannak i dawnkhamtu hmuahhmuah lak i thiar fihlim awk theinak ding khalah hin a si timi kha. Cule cang 12 ihsi, cang 11 ihsin cang 13nak te tawiten kan run rel ding i hitawk ah kan run khar ding. Himi ah kan hmuhmi cu ziangmi si tile pa dinhmun in hinah thinlung kaupi kha Korin kawhhran pawl hrangah a thinlung a ong timi kha cang 13nak ah khin kan rak hmu. Cang 11nak ah maw nannih Korin mi tla nan hnenah kan ka kan ang i, kaupin kan ang i, asilole frank takin thu kan lo sim i, puinlin zetin thu kan lo sim i, kan thinlung hi nan hrangah kan ong kau aw a si, tiah hin hinah a rak sim. Efesa bung 4 cang 15 sung kan rak zoh tikah Efesa zumtu hnenah thutak kha duhdawtnak thawn sim aw a ti. Thutak kha supmi nei loin puinlin takin sim aw a rak timi cu Paul in hi Korin kawhhran pawl hnen khalah hin a rak sim i, himi hlanah Paul le Korin karlak ah theihthiam awk lonak nasa tak a um i, mitthli tla in ca a kuatmi Korin kawhhran hnenah hin a rak um i, a cakuat pakhat tla cu a um lo, tuihsun ah a um lo i, cakuat pahnih lawng. Curuangah mitthli thawi ca a kuatmi, cumi hi Pathian in ṭul a ti lo ruangah in pe lo si ding. Tuihsun ah kan nei lo. Asinain hitawkah a vun thai a cakuatnak ah a langtelmi cu nasa tak i mitthli thawi, nasa tak i Korin kawhhran pawl thu a simnak i, a kawknak le a zirhnak ah le cutikah a neta ahcun a vun ziangtin a sim sal te le, "Nannih cu ka lungawinak nan si," a ti sal. Maw, cutlukin mitthli thawn nasa takin thu a sim lai ah a lungawinak cu cui nanmah an si. Nanmah in ka lung in awiter lo a si le, zoso in lungawitertu um nawn ding? A sim duhmi cu pa dinhmun in khatawkah Korin kawhhran nun, zumtu hne pawl hnenah khan a zirh i duhdawtnak in thu a sim timi te kha. Curuangah tuizing ahcun hi rawngbawlnak, a dikmi rawngbawlnak ahcun zamrang zet i, urgent zet i rawngbawlnak hi pakhatnak ah Pathian i zaangfahnak hi zianghman lo i canter lo dingmi le cun Pathian i rawngbawlnak ah hin tuarnak, harsatnak pawl hi an um i, cui Pathian i rawngbawlnak ahcun thinlung kau zet i rawngbawlnak a si i, nan hrangah thinlung kaupi ka ong, nannih khal nan thinlung kaupi in ong uh a ti vekin Khrih i Thuthang ṭha a zarh a karh zai theinak dingah mi pawl i thinlung kaupi ong ding i, Thuthang ṭha hmang i sawmnak, Pathian thutak hmang i phuansuahnak hi, hi rawngbawlnak ah Pathian i palai hna kan ṭuannak ah a thupimi a si ti kha tuihsun caan ah kan sim theimi sehla Pathian in caan ṭha in pek le cang 14 ihsin bung 7 cang 1nak hi neta le kan rak pe le sal ding. A thu kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh.